لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: الباب الثاني في نواقض الوضوء، وفيه فصلان. الفصل الأول في النواقض في المذهب، وهي ثلاثة: الأحداث والأسباب والارتداد. En yetti Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam, oo mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe makko ɓen fow e yimɓe suudu makko ndun fow. O juula kadi e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Alla jokki en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amiin. Wallifiiɗo on ɗoo, yo Allaahu yurmin en, yurmina mo, ɓaawo o addanii en fii salligi on, o yewtii en ko honɗun salligantee, ko honno salligortee, farillaaji muuɗun, e sunnaaji muuɗun, e yiɗaaɗi muuɗun, e añaaɗi muuɗun. No foddi ka o wattana en ɗon kadi, ko honɗun bonnata on salligi? Naa waawugol dogingol oto on tun wi'etee on tigi woni maître. Ko so o anndi kadi si ngal bonii, ko honno ngal moƴƴintinirtee. Si naa ɗun, o doginay bonngal, o waɗoya accident. Si on tigi anndaa ko bonnata salligi kon, o salligoto haa moƴƴa, ko bonnata salligi kon heɓa mo, ɓay o anndaa, o gollira on salligi, tawa salligi on boniino. Ɗii ɗoo non bonnooji salligi, hiɗi yeddondira. No woodi goɗɗi goo fow no fottani wonde ɗin ɗon, si ɗi heɓii on tigi ɓaawo o gaynii salligaade, haray on ɗon salligi bonii, ko yo fuɗɗito mo. Ɗin no woodi. No woodi goɗɗi goo no yeddondira hakkunde karamokooɓe ɓen, woɓɓe inna ɗun ɗon bonnay, woɓɓe inna un un bonnataa. O yewtay en fii ɗin ɗon. No woodi e goɗɗi e majji ɗin yeddondiraaɗi, yeddondal ngal no jogii doole moƴƴi. Fayda si a ndaaririi senngo goo ka dalilji, inna hiɗi bonnay. Si a ndaaririi senngo goo e dalilji goo, inna bonnataa. Sifa ɗin ɗon, fayda a ƴettirgol ɗi wonde ɗi bonnay salligi, ko ɗun ɓuri moƴƴude. No woodi goɗɗi goo ton, fayda ɗin ɗon naa bonnay ɗi, maa lawnun ko ɗi bonnay ɗi kono montanooma. Ɗin ɗon, taw on tigi tewto ɗin ɗon, ɗin ɗon bonnataa salligi. O wi'i ɗoo dambugal ɗimmal ngal ɗoo ko fii firtooji salligi, nawaaqidul wuduu'i, nawaaqid jam'u naaqidin. No wi'ee mufsidaatu al wuduu'i, bonnooji salligi ɗin, firtooji salligi, si fiɓinoke, firtike, haray salligi on firtike, o boni. O yiɗi bonnooji salligi ɗoo, wa fiihi faslaani, o wi'i dambugal ngal no mari kadi dambukoy tosokoy ɗiɗoy, fasluuji ɗiɗi, keeri ɗiɗi. Al faslul awwal, keerol aranol ngol, fi nawaaqidi fil madhabi, firtooji salligi ɗin ka nder laawol, ɗun ko laawol Imam Malik ngol. E nder madhab Imam Malik, laawol Imam Malik ngol, firtooji ɗin ɗi tawata laawol ngol kañun no yaari wonde ɗii ɗoo ɗi bonnay salligi. O yewtay ɗin ɗon, o sappora kadi ɗiya laawi luttuɗi. O inni, wahiya, ɗin ɗon firtooji salligi e nder laawol Imam Maliki ngol, salaasatun, ko ɗi tati. Maanaa ko mojobe tati. Ahdaasun, ko taƴe, tayreeji. Wa asbaabun, e sababuuji. Wal irtidaadu, e yartondingol, ɗun ko yaltugol ka diina. O wi'i, "Fa ammal ahdaasu, amma taƴe ɗen," ko wi'etee tayre, ko ko yaltata e neɗɗo. Ɗun ko wano si on tigi yahi ka hurgo tosooko, maa yahi ka hurgo njano, maa hendu yalti e makko, yaltiri ley, maa longal heɓi on tigi maniyu yalti e makko. Ko maniyu, ko madiyu, ko wadiyu, ko bawl, ko riih, ɗii ɗoo waɗa itlaaqi majji, ɓe inna ko ahdaas, taƴe. Wa asbaabun, e sababuuji. O yewta en ɗin sababuuji ɗin kadi, ko ko tawata hii kaɲun tigi tigi wonaa tayre. Kono no waawi wonde sabu haa tayre heɓoo. Ɗun ko si hakkil neɗɗo kin boni, bonugol hakkil. Ɓe inna ɗi madinna, ɓe inna ɗi asbab. Si neɗɗo o feeti, o anndaa ko honɗun yalti e makko, ko honɗun woni yaltaali e makko. Ɗon ko tama'u ka tawata no waawi goɗɗun yalti e makko hara o anndaali. Si neɗɗo suli, fewndo ka o suli ɗon kadi, o anndataa ko honɗun yalti e makko, ko honɗun woni yaltaali. Si neɗɗo faɗɗaama, fewndo ka o faɗɗaa ɗon kadi, o anndaa ko honɗun yalti e makko, ko honɗun woni yaltaali e makko. Ko non si tawii, masalan, o waɗanaama anesthésie, ko ɗanninirtee kon wonande opereteeɓe ɓen, ɗon kadi haqqil ngen huccii fewndo ɗon. Ɗon e o finoyde, o anndataa ko honɗun waɗi. Ko non, si on tigi ɗaanike ɗoyngol luggungol, ɗii ɗoo fow ko asbab, maa ko madinna tayre yaltugol e makko, hara o anndaali. Ɗii ɗoo wi'etee asbab. Hiɓe wattori ɗon wonde memondirgol e sonnaajo hara ko faale dakmitagol e makko. Ɗun no waawi wonde sabu haa madiyu yalta e makko. No waawi madiyu yalta e makko hara o anndaali. O memondira e sonnaajo on faale kuran on maasa, o heɓa dakamme moƴƴi e sonnaajo on, kono o ronka anndude enee goɗɗun yalti e makko, no waawi ɓasa tun hara yaltaali buy. Ɗii ɗoo fow ko madinna maa ko ɗi asbab. O yewtira en ɗi gootun gootun. Wal irtidaad, e yaltugol diina. Alla dandu en ɗun, ko neɗɗo wonnooɗo ka diina, o yalta. Ko yaltirtee ka diina kon, ko imma finde, fiɓugol. O fiɓa wonde mo Alqur'aana wonaa goonga, maa wonde Alla alaa, wonde Nelaaɗo wonaa Alla neli ɗun, maa malaa'ika ɗun alaa, ɗun naa goonga, maa darngal immitagol ɗun ko haala non, letta gaburu en ɗun fow ko haala tun, fiɓa ɗun. No waawi wonde hara ko konguɗi, si on tigi yennii Alla, maa yennii Nelaaɗo. Ɗun ɗon, maa o wowlii, o wi'a Alqur'aana wonaa goonga, hara naa ka finde, o wowla. Ɗun kadi no yaltina goɗɗo diina. No waawi wonde hara ko golle, si o ƴetti Alqur'aana on, o bugike mo ka soɓe, maa o wallini mo haa gani, o ƴawi hoore makko, o cippi hoore makko, o fofi, e misal. Ɗun dambugal mun ngal aroya yeeso. Kono ko hollugol tun, ko wi'etee irtidaad, yaltugol diina kon, no yaltiree finde, no yaltiree konguɗi, no yaltiree kuuɗe. Si on tigi yalti kadi tawi mo salligi, o salligi haa o gayna tun, o inna, "Hey, kanko tigi on lislaamu on o ronki ɗun nan few." O wallini lislaamu on to ka junngo haaɗi ɗun. O waajee ɗon, o waajee e goreejo makko, weldiiɗo makko, o inna, "Hee, ɗii ɗoo mbari. Si mayde tawii ma ɗon, haray feere maa bonii." Waajo mo non, o inni, "Awa gasi awa, ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, Lislaam ko goonga, ko diina goonga." Tawa ko bonnata salligi heɓaali mo, bi o salligi naane. Yo no ɓay o yalti ka diina o naatiti, o salligi makko mo salligi no naane. Fii kala o boniraali ɗi bonnooji salligi to, o salligi makko juuliray mo ka o juulirtaa mo. Ko ɗum o yewtata en ɗo, wonde yartondingol yaltugol ka diina bonnay salligi. O wi'i ɗo: Fa amma al ahdathu, amma tayreeji ɗin, fa hiya ɗin al khariju woni ko yalti, al mu'tadu ko woowa, min as sabilayni yaltiri ka laawi ɗiɗi. Wa hiya, wa dhalika ɗun ɗo khamsatu ashya'in ko piiji jowi, al bawlu, ko bawle ɗen, wal gha'it, e hurgo njano ngon, war riihu, e hendu yaltirayndu ka duburi ndun, bi sawtin woni ndu waɗi hito, wa bi ghayri sawtin maa hara ndu waɗaali hito. Wal wadiyu e ko wi'etee wadiyu kon, wadiyu ko toɓɓere sakkitotoonde yaltude e bawle ɗen. No woodi woɓɓe goo, ɗun ɗo naa fow yaltanta goy wadiyu. Woɓɓe to, si ɓe bawli wonay neeɓa toɓɓere njande wadde wa gaarawol. Fannin nden yaltaali haray, haray baafal ngal on mbaaki. Kono naa fow ɗun yaltanta. Woɓɓe non ɗun no yalta, hara no waɗi gaarawol ni, yalta, cotti, nden ɗo wi'etee wadiyu. O sifii ɗun, o wi'i, "Wa huwa ɗun maa'un ko ndiyan abyadu danejan, e khathirun tekkuɗan, yakhruju hiɗan yalta bi ithril bawli, battane bawle ɗen gasugol." Kono mi yeetike on naa fow, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e yimɓe ɓen ɗun alaa, alanaaɓe. Woni nayi. Wal maniyu e maniyu on woni jowi, wa huwa ɗun ko wi'etee maniyu ko maa'un ko ndiyan abyadu danejan raqiqun sewɗan, la ko tekkuɗan kan, yakhruju hiɗan yalta indal iltidhazi saanga dakmitagol, saanga heɓugol faale sonnaajo, gorko heɓi faale sonnaajo ɗan ndiyan yaltay ɗan ɗon, bugondiray ɗan, tekkirɗan wano durma, no anndaɗan ɗan, ko ɗan wi'etee maniyu. Sonnaajo kadi no jogii maniyu muɗum feere, no jogii sifaaji maniyu mum on. O wi'i ɗii ɗoo jowi, ko ɗii wi'etee ahdas. Jooni non, ɗii ɗoo ko anndaaɗi, ko woowaaɗi yaltugol, ɗi yaltay e gorko, ɗi yaltay e sonnaajo. Ɗii no mari laawi ka ɗi rewata ɗon, laawi anndaaɗi, laawi ɗiɗi, yeeso on e ɓaawo on. No fottana si ɗi yalti, ɗi yaltiri, ɗi rewi e laawol goo e ɗin ɗon laawi ɗiɗi, kumbee ka woowi rewde ɗon. Tawi naa nawnaare yaltini ɗun, no fottana si hari on tigi no salligi, on no salligi boni. Tawa naa nawnaare yaltini ɗi dey. Ka ka ɗi woowi rewde ɗon, ɗi rewti kadi. Haray salligi on boni. Ɗoo, karamokoɓe yeddondiri ɓe inni, halil mu'tabaru al khariju, awil makhraju, aw huma ma'an. Ene ko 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 yaltata, ɗii ɗoo lintaaɗi yaltooji, ko ɗii ɗoo woni ko taskaa, si ko ɗii ɗoo taskaa, ka ɗi rewi woo, kaa ko taskaa ko laawi ɗin ɗon ɗiɗi, ko rewi e majji woo, hay si naa ɗii ɗoo jowiiji. Hay si ko hayre rewi ɗon, maa gilngi rewi ɗon, maa goɗɗun goo doo rewi ɗon, tawa naa ɗii ɗoo jowi, ɓay tun ɗon laawol ngol ɗon aslan ko ngol waɗanaa ko fii ɗii ɗaa jowi. Kono goɗɗun goo rewi ɗon, wano gilɗi, woɓɓe no heɓa gilɗi reedu. Gilngi ngin rewa ɗon. Ɓay ngi rewi ka laawol ɗon, fii kala kan ngi naa e ɗii ɗaa jeyaa, bonnay, ko laawol ngol ndaarete. Kaa ko kanji ɗiɗi non ndaarete, ko bee wona ko woowi rewde kon, tawa kadi ka ka woowi rewde ɗon rewi. Ɗoo, ko ɗoo addi yeddiral aroyowal yeeso, on yi'ay ɓeeɗa inna ɗun ɗon bonnataa, ɓeeɗa wi'a ɗun ɗon bonnay. Ko ɗen taskalle ɗon tati. No woodi woɓɓe ɓe inni, ko ɗii ɗoo wowɗi rewde, si ɗi rewii e ɗii laawi ɗoo ɗiɗi, ɗun haray salligi boni. Maanaa mun, si ɗin ɗon woowuɗi rewde ɗon, si ɗi rewoyi e laawol goo. Masalan, e on tigi operaama, tufaama ka senngo ley wuddu, operaama appendicite. Bawle ɗen yaltirii ɗon. Maa hurgo njano ngon yaltirii ɗon. Ko ko woowi yaltude yalti, kono yaltiraali ka woowi yaltirde ɗon. Bonnay salligi ka bonnataa salligi? Woɓɓe inni bonnataa salligi fes. Hii, ko ko woowi yaltude goy, bonna salligi, kono naa ka, rewaali laawol mun ngol. Ko ka fineeter rewi, naa ka dambugal. Wono Imaam Maaliki mo inni, si tawii wonaa ka senngo ley wuddu rewi, ko dow ɗun yaltiri, on tufaama ɗoo jooni, waɗaama rakorwol senngo dow ga, tuggoyaama ka bawle ɗen woni ɗon, ka masaana, pooɗiraama ɗon, yaltinaama, o inni ɗun ɗon bonnataa salligi. Abu Hanifa e Imam Ahmadu e riwaya, ɓe wi'i ka ɗun rewi yalti woo, ɓay tun ko soɓe, bonnay salligi. Si tawi non ko ko wonaa ɗiɗa jowi yaltiri e ngol laawol ɗa, wono wi'ude ngilngi maa hayre, ɗun yaltirii ɗon futti, bonnay salligi ka bonnataa salligi? Si tawii no moddi bawle maa no moddi soɓe njano on, ɗun ɗon kan bonnay, puisque jooni ko soɓe njane on, hay si ɗuuɗaali kono yaltirii ɗon, ɗun ɗon bonnay. Kono yaltiinde no laaɓi pos, wujaaki hay huunde. Ngilngi ngi yaltii tawi hay fus ngi wujaaki, ngi luuɓataa hay huunde, ngi moddaa hay fus. Yani rewgol maggi on ɗon tun yalta, ɗun ɗon bonnay salligi ka bonnataa salligi? Ɗon kadi ko khilafun tawilun jiddan baynal ulama, en anndoyay ɗun yeeso, inchallah. O wi'i, furu'un thalathatun, e calɗi ɗi tati. Al far'ul awwal, salndu aranuru ndun, in kharaja al hadathu, si tayre yalti, min ahadil makhrajayni, e gootel e ɗii laawi yaltirɗi ɗiɗi, ɗun ko duburi on e qubuli on, ala wajhi sihhati, e laawol e hoore cellal, naa nawnaare, naqada al wudu'u ijma'an, ɗun bonnay salligi on no fottana pellet. No woni tahriru mahalli nizaa'i, anndugol ko honto yeddondiraa, ko honto woni yeddondiraaka. Wiyete tahriru mahalli nizaa. En anndi ɗoo, ɗee ɗiɗo ahdasuuji lintaaɗi ɗoo jowi, si ɗi yaltiri e laawol go'o e ɗii laawi ɗiɗi, waɗɗi Alla waɗi ka ɗun rewata ɗon, tawi naa nawnaare yaltini ɗun ko e hoore cellal, ko pellet haray, si on tigi salligi non, on salligi ɗon boni, haray yo ndaaru feere kadi o salligoo. Wa in kharaja min ghayril makhrajayni, si ɗin ɗon non yaltiri hara naa e ɗii laawi ɗaa ɗiɗi, fa fiihi qawlaani, ɗon konguɗi ɗiɗi no ɗon. Konguɗi ɗiɗi, wonde bonnay ka bonnataa. O wi'i ley Maalikiyankooɓe ɓen e Shaafi'iyankooɓe ɓen, kamɓe ɓe yaari wonde ɗun ɗon bonnataa salligi. Haray ko honɗun waɗɗi on tigi ko lootugol ɗon ka ɗun yaltiri ɗon. En wi'i jooni ko poorewol tufiraa ga, ka becce ga, maa ka sengo dow wuddu ga, tufaa ɗon, naɓaa, tokkoyaa e ka nokku ka bawle ɗen woni ɗon, hara ko ɗon wona e pooɗireede, yaltiniree. Ɗun haray ka ɗun yalti ɗon on tigi yo lootu ɗun ɗon, buddunkun ɗon tun o loota, o juula. Fii mo salligi non, ɗun bonnataa salligi. Kono Abu Hanifa e Imam Ahmad fii riwaaya, wi'aali kanko ɗoo riwaaya, kono mo jogii ko riwaayaaji ɗiɗi o mari. Ɓe wi'i kamɓe ɗun ɗon bonnay. Maana kamɓe, wano Abu Hanifa kan, kala ka soɓe yalti e ɓandu maa ndun, si a salligi no salligi on boni. Ko ɗun waɗi, kanko, hay si a barmi ka jungo ɗoo, a salligi no a barmi ka jungo, ƴiiƴan yalti, salligi on boni. A barmi ka koyngal, salligi on boni. A barmi ka hoore, salligi on boni. Ɓay ƴiiƴan ɗan ko soɓe. Soɓe ɗen yalti ka ɓandu ɓaawo a salligagol, on ɗon salligi kanko bonɗo. O wi'i, "Wa in kharaja kharijun", si yalto, ko yaltata yalti, "ghayru mu'tadin", kono naa ko woowaa, anndaaka ɗun no yalta e ɓandu neɗɗo. O addi misaal on, o wi'i, "Kal hasa", wano koccu hun, kaaƴun, yalta ka reedu on tigi, rewa ka duburi on tigi, ka soɓe njanɗe yaltirta ɗon, futta. Ndaara, kaaƴun. Maa wano paykoy koy moɗirta biire, moɗira hurundaare, moɗa wano haabaare. Nde yaltoya, kayre tun wi'a put. E ko moɗunoo kon o yalti, alhamdulillahi, hay sa naɓaali mo ko laptaani hande kadi. Bonnay salligi ka bonnataa? O wi'i, "Wa duudu ma gilngi." Wa duudi e gilngi, masala. O wi'i, "Min ahadihima", yaltira e gooto e ɗin laawi ɗin. No waawi yaltirde ka zakari, ka tuuba, ka yeeso, no waawi yaltirde ɓaawo. O wi'i ɗoo, "Lam yanqudil wudu'a", ɗun ɗon bonnataa salligi ka mazhabi Imam Malik. Khilafan libni Abdil Hakami, no luutondiri e Ibnu Abdil Hakam, o ko e Maalikiyankooɓe kummalu ɓen, Muhammad ibni Abdil Hakam. Karamokoojo jeyaaɗo e Misra, e taalibaajo, e taalibaaɓe Imam Malik ɓen, kummaluujo. Wa lahu, e makko kanko Abu Hanifa. No lundi ɓee ɗoo, ɓee ɗoo wi'i kañun ɗun ɗon bonnay. Si goɗɗun yaltiri e ɗii ɗoo laawi ɗiɗi ko anndaaka no yaltat, hono gilngi maa kaaƴun, ɗun ɗon bonnay salligi. Si tawii en wi'i si no moddi, ɗun ɗon ɓe fow hiɓe jaɓi bonnay. Si no moddi soɓe. Haray naa sabu ɗun ɗon, ko sabu soɓe on. Kono si naa sabu soɓe on, ɗun ɗon bonnataa, selli kon bonnataa fes. Tawi yalti no yoori keñ, luuɓaa, waɗaa hay fus. Kono non, ko raar yalta ɓay haray ko ka soɓe on woni, ɗon woni e iwrude, ka teteki, ka tetekol manngol, ko ɗon si ko ɗon rewi. Ma si ari ka masaana, ka bawle ɗen mooɓondirta ɗon, ka laɓordi, nde no yalta ɗon o, aray wujike koy, aray moddi. Ko si en farli ɗun yalti tawi moddaali fus, bonnataa salligi. Si no moddi, haray bonni salligi. Ko waɗi haray bawle yalti, ma kabine on yalti. Ɗun ɗoo woni salndu aranuru ndu. Alfar'u thani, salndu ɗimmuru ndu, in kharaja al bawlu wal maniyyu ala wajhi as-salisi al mulazimi. Si tawii bawle yalti e neɗɗo, maa maniyu yalti e neɗɗo, kono wonaa laawol cellal, naa laawol woowaangol ngol, ko laawol jokkondirgol, salis no jokkondiri tun. Almulaazim no jogondiri e makko, mo wondi e mun tun. Jooni, ɗaɗi ɗin laasi, feren on taƴii ko jogotonoo bawle ɗen kon. Jooni fuutoto mo tun, bawle ɗen fuutoto mo tun. Si arii, o maraafe, o kontorolata, o ɓiƴata, o inna jooni awa haa mi ƴetta satalde mi yaha ton. Si arii tun waɗa cot, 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 no sinta tun, no ɓasa tun. O wi'i ɗun ɗon, lam yanqud, ɗun bonnataa salligi, khilafan lahuma, no lunndii ɓe kamɓe ɗiɗo, ɗun ko Abu Hanifa e Shafi'i. Kamɓe ɓe inni bonnay. Aha. Jooni non ko honno wattee? No jokkondiri tun, wonataa miniti 2, hara sintaali. O waawataa salligagol, o yaa ka hurgo, o loota ɗun ɗon haa o gayna, o salligoo, o juula, hara ɗun yaltaali. Maalikankoɓe inni bonnataa, ɓee ɗaa wi'i bonnay. Fayda ɓe seeda. Ko sendi ɓe, ko wonde Maalikiyankoɓe ɓen no inni jooni, si on tigi no salliginoo, ɗun ɗon yalti, o juuliri on salligi. Juulugol goo kadi fewndike, maa fewndike waɗugol mo dewal ngal gastaako waɗaade e ɓaawo salligi, wano memugol Alqur'aana on, wano naafugol. Kamɓe ɓen no yiɗaa yo yaw o salligoyo, kono si o gollitiri oya salligi nun, ɓe inni naa ella. Luttuɓe inni, o'o, abadan ko bee o salligoo. Oo to salligi bonii no few, ɓay yalti, yaltitike, yalti, yaltitike. Maalikankoɓe ƴetti ɓen, o maraa feere, alaa ko o waawi. Ɓeya inni no woodi ko o waawi. Heyɗintinngol salligi on, no, ɗun ɗon himo waawi ɗun ɗon. Konngol maɓɓe ngol ɓuri sellude. Ko ɗun waɗi oo ɗoo jarriboraaɗo ɗun ɗoo bawle jokkondirɗe, maa madiyu jokkondirɗo, maa hendu jokkondirndu, ɗoo waqtu bee waqtu ko yo habbo haa hewta ka juuletee ɗon. Kanko naa yo salligo o mara, ɓay marataako. Kanko ko tuma ɓe wi'i saffa o, fayda, ɓe wi'i saffa, ko ɗon o salligotoo. Ɓay mo anndi dayir hakkunde wurin ka ɓe wi'i saffa ɗon, o salligagol ɗoo e salmineede hara e yalti. Kono o moyen yo waɗu, ko ɗun ɗon o mari feere. O acca haa hewta net juulugol ngol, o salligoo ɗon tun, o darna, o juula. Si ko kanko tun woni e juulde, kono gaynugol salligagol e darnugol ngol, ko yo yaadu. Wonaa yo salligoo jooɗoo habboo. Ɓay mo anndi ɗun no sinta tun. O wi'i, "Fa in qadira saahibu salisi ala raf'ihi bi mudaawatin." Si tawii taaqanaa ma non, oo mo bawle mun jokkondiri, maa mo madii mun jokkondiri, himo taaqanaa townutugol ɗun, ittirgol ɗun, ɲawndugol, aw nikaahin maa njombugol, o jaɓaali waɗde ɗun, fa fii naqdihi, woni e firtugol ɗun ɗon salligi makko on qawlaani, konnguɗi ɗiɗi. Konngol ɓurngol sellude ngol ko wonde bonnay. Jooni, bawle ɗen no jokkondirani mo. O waawataa wonde minti 3 hara sintaali. O yeeta Professeur Ibrahima Ba, ɓe wonɓe cité ɗo cippoyagol Sangoyaa ley ton, ɓee ɗoo ko urologue ɓe, hiɓe waawi ɲawndugol ɗun fes. Si ɓe jonnii ma lekki haray, ɗun ɗon iway. Tawa le mo mari ko o yoɓata kon, si tawi ko ko yoɓetee, mari coggu lekki ki. O en, "Non, min mi naata e ɗun jooni, ɓay tun karamokooɓe ɓen inni ɗoo, min haray ɗoo, miɗo yaafa, min mi jokkay ɗoo." Oo ɗoo, ko kanko sali ittugol nawnaare nde. Ko selli kon si o salligike, ɗoo e o juulude, ɗun yaltii haray salligi on bonii, puisque mo wawnoo ittude. Oo ɗoo ko goɗɗun. O yaɗaa ko manii on woni e jokkondirde. Manii on soono woo yaltay, soono woo yaltay. Honɗun waɗi? O heɓaali sonnaajo. O yeetaama, o yahi ka gynécologue ɓe ɓen, ɓe inni si a heɓii njombajjo, a wondi e makko tun ɗun iway few. Lekki maa kin woo a njombugol. A mari ko njombiraa? Hii. Ko honɗun waɗi njomba? Mi alaa, mi naataa e ɗun. Ɓay ɓe inni lan ɗun ɗoo bonnataa salligi, mi naata e njombugol. Kanko kadi ko kanko salii ɲawndagol. Oo ɗoo kadi konngol ɗiɗi no ɗon wonde ɗun ɗoo bonnanay mo salligi on jooni, ɓay himo wawnoo ittude, o sali ittude. Konngol goo inni o, ɓay ko nawnaare bonnataa. Ko ɓuri sellude ko si himo mari ko o njombira, hay huunde alaa ko haɗata mo, o tewike pas, o salike, o acci ɗon, tawa le si o njombino ɗun iway few, ɗun ɗon bonnanay mo salligi makko on. O wi'i, "وإذا مذى صاحب السلس," si tawi yaltinii madiyu, joomiraawo jokkondirgol e madiyu maa bawle, mo madiyu mun jokkondiri, o madiyi أو بال, maa bawli, بول العادة, bawle aada, وجب عليه الوضوء, haray waɗɗike mo salligi. Eyo. Jooni, oo ɗoo madiyu makko on no jokkondiri, no soono woo madiyu on aray ɓasay, soono woo ɓasay, soono woo ɓasay. Kono no aroya madiyu on yalta, tawa kanko tigi mo andi ɗun ɗoo naa ko woni e ɓasude kon. O fijidi e debbo haa jooni, alhaali on immike haa ɗumannike, yaltoy ɗon non buy. Kon ko yalti buy ɗon, ko yaltiri aada, ko tawata yimɓe ɓen fow no anndaa, hay selluɓe ɓen ɓe aldaa e on jokkondirgol ɗon, si ɓe fijidi e sonnaajo maa ɓe ndaarii ɗin piiji maa ɓe, maa ɗun ɗon yaltay, ɗun ɗoo ko aada. Wonii aada, ɗun ɗoo obligatoire, si tawii mo salligino ɗun ɗon kam bonnay salligi makko on. Ɗun ɗoo no setti ko woni e yaltinde nawnaare nden ɗaa kon. Ɗun ɗoo naa nawnaare yaltindi, ko faale yaltini. Wonaa kadi soono woo ɗun yaltata. Ɗun ɗon ko obligatoire. Oo mo bawle mun jokkondiri, tawa no ɓasa, no sinta, cotti wonde, cotti wonde. Jooni non bawle ɗen ɗuuɗi ka masaana makko, ka laɓordi makko. Haa jooni o yahi non ƴetti sitalde, o yahi ɗun ɗon, o yaltinoyi car, yaafo ɗon. Ɗun ɗon ko aada. Ɗen ɗon kam bonnay salligi, naa fii ɗen ɗon kam wona. Ɗen ɗon ko bee o loota ɗen ɗon haa moƴƴa. So o salligike non, kon ko woni arde nawnaare waɗoyi cotti maa ɓasi, ko ɗun ɗon o wona e yaafeede. Kono ko yaltirantano yimɓe ɓen fow yaltirantano, ɗun ɗon ko obligatoire, ko bee o loota ɗun ɗon. Ɗun ɗon bonnay salligi on. Si mo salligino ɗun ɗon yalti e makko, tawi non o andi men meɗen bawɗen no jokkondiri. Jooni non o ƴetti sitalde o yahi waɗi war. Ɗun ɗon e ɗuma naa gootum. Anndaa sen faami ko faala wiide kon. Ko goonga makko le kadi. O wi'i ɗoo, "وجب عليه الوضوء." O wi'i, "ويعرف ذلك," ɗun no anndora, "بأن مذي العادة بشهوة." No anndora wonde matière o madiyu ɗoo ko yaltiri ko faale. Ko o faala debbo, maa o fijido e ɓeyngu makko haa alhaali on immii. On madiyu yaltuɗo ɗon e madiyu yaltirɗo nawnaare wonɗo e ɓasude on wonaa o gooto. Kono woni oo ɗoo kan obligatoire, oo ɗoo bee o lootama, oo ɗoo bonnay salligi, si mo salliginoo. Wa bawlul maaddati, e bawle matière anndaaɗo on, woowuɗo on, yaksuru, no ɗuuɗa. ويمكن إمساكه، no waawi kadi ka o jogitoo mo. Ɗen ɗon bawle, on anndi jooni ɓe tawata ɓe Alla jarribori bawle fuutagol jokkondira, hara ɓasay maa sintay seeɗa seeɗa. Ɗun ɗon e bawle ko ɓe bawloyta kon fii ɓe, si ɓe yari ndiyam maa ɗuma, bawle wowɗe ɗen no serti. Bawle wowɗe ɗen, ɗen ɗon hiɗe ɗuuɗi. Non o ƴettay satal doya, pisna ɗum tumma fof loppoto. Ko ko ɓasata ɗa waɗa cintoy, cintoy, no waawi fayda hara anndataako, hara fayda ko ka tuuba nderwa tun. Ko koy ɗon yaafaa. Amma bawle ɗuuɗuɗe ɗen tawata mo waawi jogitaade taw haa tuma o hewtoy ka hurgo non, on tuma to o accita ɗe. Ɗen ɗon, si ko ɗen ɗon, ta o wii jooni awa ɓay mo jokkondiri bawle. Himo salligino, o yahoyi, o ƴetti satalde, o yahi, o hibboyi ɗen ɗon, haa jooni salligi makko on bonaali. Laa, ɗen ɗon bonnay salligi. Ko waɗi ɗen ɗon ko ordinaire, ɗen ɗon e yimɓe luttuɓen ko gootum. Khulaasatu qawli on ɗoo, ko ko o maraa feere kon, ko ɗum o yaafaa. Ko o mari feere kon, ko bee o waɗa. Allah wi'i, "فاتقوا الله ما استطعتم." Hulee Allah fodde taaga. Laaɗo maaki, "إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم." Si mi yamiri on huunde, aree e mayre fodde taaga. "وإذا نهيتكم فانتهوا." Si mi haɗi on, accee. Tayyib. الفرع الثالث، salndu tammuru ndu, "من تيقن الطهارة", mo felliti laaɓal, felliti wonde himo laaɓuno e mo salligino. "ثم شك في الحدث", o sikkiti non ene bi o salligi tayre heɓi mo, hendu fuutike mo, ka hendu fuutaaki mo. "فعليه الوضوء", o no waɗɗii mo yo salligo. "خلافا لهم", no lundi ɓe fop maɓɓe. Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmadu, ahlu zahir, ahlul hadith, ɓee ɗoo fof no lundi ɗoo ko Imam Malik, maa ko Malikiyankooɓe wi'i ɗoo ko. Mbaadi mun ndin, neɗɗo o salligo, mo felliti o salligike. O immo ɗoo o yaha Madina. Wonoya non fana heewa. O inna ene bi o salligi, est-ce que salligi fuutaaki mo? Pellet o salligino fewndo ko o yaltata ka suudu makko. Kono est-ce que be ɗum, bi ɗum, hendu fuutaaki mo? O miijito, o miijito, o miijito, o ronka anndude. Fewndo ko hewtuno Bambeto, wa'i wassay o ittuno hendu. Ɓe nana yaha wonde o ittuno, yiltoyena, "O ittaano hendu." O miijito ɗon, o ronka heɓude ko darii. Est-ce que o salligi makko mo o salligino ko valable? Maalikiyankooɓe ina o valable. Sikkitagol ngol bonnii mo. Ko honɗum waɗi? Himo ɗaɓɓira juulirgol salligi mo o felliti pellet, o salligi ɗo huunde waɗaama. Himo selli ken. Ni لا تبرأ ذمته إلا بأداء صلاة بوضوء متيقن صحته. Daande iwata, ɓoggol iwataa ka daande makko, haa o juula julde nde tawata himo felliti pellet, himo waawi wondude wonde on salligi mo o juuliri nden julde nden, salligi on o bona. Oɗon o waawataa wondude. So innama jooni yo wondu, est-ce que o salligi mo salligino ɗa o boni ka bona? He, ndele mi waawataa wondude. Ko woni non, mi fellitaa kadi wonde o boni. Kamɓe ɓe ƴettiri ɗum ɗon. Jumhuurul fuqahaa en ƴetti wonde on salligi bonaali. Honɗum waɗi? O tabitiri pellet, sikke bonnataa mo. Ɓe ƴetti qaa'ida fiqhiyya, wonde اليقين لا يزول بالشك. Pelletti iwrataa sikke. Ɓe ƴetti hadiisi Annabi صلى الله عليه وسلم، "شكي إليه الرجل يجد في بطنه في الصلاة، فيخيل إليه أنه خرج منه شيء." فقال صلى الله عليه وسلم: "لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا." أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Goɗɗo neli yo o landane Nelaaɗo. Wonde kanko, so fuɗɗike juulude, e hakkunde julde makko nden, o heɓay goɗɗum ka reedu makko, reedu ndun gurugurunoo, o jiɓo ene goɗɗum yalti, ka yaltaali. O wi'i, "Landane lan ɗum Nelaaɗo, honno mi watta? Yo mi taƴu julde nden, mi yaha mi salligo, mi fuɗɗito? Kaa ko honno mi watta?" Ɓe yeetini Laaɗo ɓe, "Nelaaɗo, goɗɗo goo ɗoo no wullitii ɗoo. Wonde kanko so fuɗɗike juulude, o so'ay goɗɗum ka reedu makko, o jiɓoo si goɗɗum yalti e makko, kaa yaltaali e makko. Ko honno o watta?" Laaɗo maaki taw accitu julde nden haa o nana hito, maa luuɓa mo. Taban ɗun ɗoo wi'ugol o nanii hito, maa luuɓii mo, ɗun ɗoo ko madinna. Neɗɗo no fellita huunde, henndu yalti e makko, tawa o nanaali hito, luuɓaali mo. Kono mo anndi non pellet yalti. Ko Nelaaɗo waɗiri ɗun ɗon ko fii yo fellutu wonde henndu ndun no yalta hara ndu waɗaali hito, tawa ndu luuɓaa, kono hara mo anndi pellet ndu yalti koy. Maanaa haa o fellita wonde goɗɗun e yalti e makko, o tawa accita julde. Ko ɗun ɗon woni ko selli kon, idan sikkitagol tayre ɓaawo salligii fellitaaɗo bonnataa. O wi'i, "Wa in tayaqqana al-hadasa", so fellitii non tayre nden, "wa shakka fi taharati", o sikkitike laaɓal ngal, "fa alayhi al-wudu'u", no fawi mo salligi, aks oo masala ɗaa. Jooni, o jiɓi, o inni, "Ene fewndo ko mi yaltayno, mi salligino kaa mi salliganooki." Kono kam ɓay mo anndi, o felliti wonde henndu fuutike mo. O jiɓi non ndu henndu ko fuutagol mo. Ko ado o salligaade, kaa ko ɓaawo o salligike. Ɗoo no waɗɗi mo yo salligo. Ko waɗi ɗoo, pelletti on ko tayre nden, sikke on ko salligi on. Idan ɗoo kadi, al-yaqiinu laa yazuulu bi shakk. Ɗon ko bee o salligo. Ɗon no fottana. O wi'i, "Wa ammal ahdaasu, wa ammal asbaabu", amma sababuuji ɗin, "wa amma asbaabul ahdaasi", amma sabuuji taƴe ɗen, famin hano e ɗin, assukuru, mandirgol ma wi'en, honno wi'ete sulugol, mo salligike haa gayni. Tawi e maanaa jooni ko yette soojo, o salligo haa o gayna tun, o yi'a henken hun no jooɗii. O inni, "Eh? Kun ɗoo, accu mi honka kun ɗoo, tawa non mi yaha mi juuloya." O honka kun tun, hakkille ɗen o niggi naggannoo. Seeɗa tun o ɗiwta. O ena mahi juuloya, mahi, mahi. Kono a honki henken on ka. Si on tigi suli, ɗoo salligi on boni, puisque e nder ko o suli kon, o anndaa ko honɗun yalti e makko. Ɗon goo. Wal junuun e feetere. Wonde feetereeji goo, faɗɗereeji goo, e honno no seytaaneeji no liɓirta yimɓe ɓen nii, wonde neeɓataa. On tigi no waawi salligaade haa gayna seytaane ngin ara ngii liɓa mo ɗon, o piti pitinoo ɗon, o ɗumane, o mocce, o gerde ɗon haa Alla wal, o immo. On salligi ɗon haray boni. Kono si ko feetere ndeya, woni ɗiɗi. Wal igmaa'u e faɗɗere. Woɓɓe no salligoo tun, masalan, tension on towa, on tigi yana. Ma hakkil kin bona, o yana, o faɗɗe. Wona seeɗa o ɗiwta. On salligi mo salligi no on ɗon boni. O wi'i ɗun ɗoo, "Tanqudul wudu'a bi ijma'in", ɗun ɗoo bonnay salligi fow no fottani. "Sawa'an kanat qalilatan aw kasiratan." Foti non, dumunne ko on tigi suli kon, maa ko o faɗɗaa kon, maa ko o feeti kon, ɗun juutii maa raɓɓiɗii. Wa minhaa, no e ɗin sabbuuji kadi, annawmu, ɗoyngol. Wa fiihi, no e ɗoyngol ngol, tariiqaani, laawi ɗiɗi. Ɗoo maalikiyankooɓe, maalikiyatu Bagdaad e maalikiyatu Qayrawaan. Maalikiyatu Qayrawaani no tawti ɓe ɗon e maalikiyatu Andulus. Maalikiyankooɓe wonɓe Bagdaadu ɓen, Iraaku ɓen, kamɓe ɓe ndaari position makko no o ɗaanori non. Ɓee ɗaa ndaari noone ɗoyngol ngol. Ɓe wi'i laawi ɗiɗi. Al uulaa, laawol aranol ngol, mbaadi, laawol aranol ngol, an-nazaru, ndaarugol, ilaa hay'ati naa'imi, e mbaadi ɗaaniiɗo on. Fa in kaanat, si tawii mbaadi ndin, laa yatahayya'u, newataako, ma'ahaa, wondude e ndin mbaadi ɗon, khuruujul hadasi, yaltugol tayre nden, kal jaalisi, wano jooɗiiɗo, al mutamakkini maq'adatahu alal ard, jooɗiiɗo hiɓɓindiri dote mum, yaafe jooɗorɗe ɗen, hiɓɓindiri uddi haa moƴƴi jooɗii. Ɓe wi'i ɗoo si on tigi ɗaanike o jooɗi ɗon, lam yanqud, ɗun ɗon haray bonnataa salligi on. Kono بخلاف المضطجع, no luutondiri e waaliiɗo focci. وفاقا لهما, ɗon no hawrondiri e maɓɓe kamɓe ɗiɗo, Abu Hanifa e Shafi'i. Kamɓe Maalikatu Baghdad, ɓe ndaari, ɓe ni so tawi neɗɗo no deppi, deppi haa moƴƴi, anndi ɗon haray serdu fin kaan nin no uddi, yaafo ɗon. Ɗoo, si o ugginike ɗon ni, o ɗaanike. Ɗon ko heewi kon, si hendu yalta, e ndu waɗay hito. Parce que ka rewata ɗon no faaɗi. Si waɗi hito tun, o maƴay. Si ko ɗon o ɗaani, o maƴi, ɗun ɗon bonnataa salligi. Kono si o waalike, o ajjitike, wani o pottindiri koyɗe ɗen. A, hendu rewa ɗon no. Ndu rewa ɗon ndu doyi. Ko e gudoron. Hito watta. Ɓe wi ko non kadi si mo sujji, mo uggini o sujji, o ɗaani ka o sujji ɗon, ɗon kadi no udditi. Ɗon kadi, ɗun ɗon bonnay salligi. Bi maana ɗaaniiɗo tawi hino waali, maa hino uggini no sujji, kamɓe ɓe inni ngol ɗoyngol ɗon ngol juutiwol, ngol raɓɓiɗiwol, ngol bonnay salligi. Waɗi position makko on, ko position ka duburi on udditi, hendu no waawi yaltugol ɗon, hara o so'aali few, hara waɗaali hito kadi. Kamɓe ɓe ndaariri non. Amma si tawi on tigi no jooɗi, maa on tigi no dari, o ƴeewi kon daragol ngol, ɗoyngol ngol, si on tigi ɗaanike moƴƴi tun, o joggo jaggannoto. Ɓe wi'i ɗun ɗon bonnataa salligi. الثانية, ɗimmere nden, darnde ɗimmere nden, e laawol ɗimmol ngol, النظر ko ndaarugol إلى النوم e ɗoyngol ngol tigi, naa ndaarugol ɗaaniiɗo on, himo jooɗi, himo waali, himo turi, himo ajjiti, himo hippi, naa ɗun ndaaretee. Ko période ɗoyngol ngol wona e ndaareede. وهو أربعة أقسام, ɓe wi'i ɗun ɗon ko pecce nayi. فالطويل الثقيل, ɗoyngol juutungol, tiiɗungol kadi. Tawa si goɗɗo rewi ɗon o anndataa, yawaa yawtugol mo ɗon hara o anndaali. Ɗawaa ombugol baafal ngal, onta baafal ngal hara o anndaali. Neeɓa kadi. Wona fayda on 30 minutes. Ɓe wi'i ngol ɗon ينقض, ngol firtay salligi. E no o ɗaanori, woni mo jooɗi, woni mo waali, woni mo soɓɓindi, woni mo turi. وعكسه لا ينقض. Amma ɗoyngol ngol tawata ngol juutaali, ngol luggaali, ani ngol teddaali, ngol ɗon bonnataa salligi. Ko seeɗa ni e nder wano miniti 4, miniti 5, tawa si a udditi baafal ngal, to, e, ko an hombo ni? Si mo joginoo goɗɗum wano telefon ni, si fuutike mo o annday. Ngol ɗon, ɗoyngol ngol luggaali, ngol juutaali, ngol ɗon firtataa salligi. وفي الطويل الخفيف, no e ɗoyngol juutungol, kono hingol foygiti. Ɗoyngol ngol juuti haa kono fayda, si a ɗumani kono, e, ko an hombo ni? Si goɗɗum fuutike mo, mo joginoo, o annday. Jooni si o fokkitii yanugol ni, o annday. Ngol ɗon no yeddondira si ngol bonnay salligi maa ngol bonnataa salligi. وفي عكسه أيضا قولان. E aksu ngol ɗon ɗoyngol kadi, konnguɗi ɗiɗi no ton. Ɗum woni ɗoyngol raɓɓuɗungol, luggungol. Juutaale seeɗa, ko wano miniti 2, 3. Kono o anndaa fus ko feƴƴi ɗon, o anndaa. Yalli bonnay salligi ka bonnataa salligi. Ko ɗum ɗoo ɓe addi. Ko ɗum addi ngal yeddondiral ɓe. Sikkuɗon ko yiɗugol tun yeddondiral? Sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ari e saa'i goo, ɓe ɗaanotono hakkunde futuro e geeƴe, حتى يسمع منهم الغطيط. Ɓe ɗaano haa nane woɓɓe no hira ka ɗaani ɗon. Julde imme darne, ɓe juula. Ari e hadisaaji hollayɗi wonde mo ɗaanike, ɗoyngol ngol bonnay salligi. Jooni non hiɓɓindirgol hakkunde ɗin ɗon. Ɓe ɗaanike, ɓe salligike. E ɓe salligaaki. E nan mo ɗaanike, yo salligo. Ko no hiɓɓindirten hakkunde muɗum ko ɗo, karamokooɓe fiqhu ɓen, kono ɓe ndaari, ɓe inni jooni, ko ɗoyngol ngol woni ko seedi. Si ɗoyngol ngol luggi haa tawi on tigi anndaa hay huunde, ngol ɗon ɗoyngol wattengol e ɗoyngol wi'angol yo on tigi, yo bonna e salligi, yo on tigi salligo. E hadiis, Uqbata ibnu Aamir al-Juhani, ko wi'no Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, o wi'i, o yamiri men, "Alla nanzi'a khifafana min nawmin aw gha'itin, la, illa min janabatin." Maana hadiis on, o wi'i Nelaaɗo yamiri men wonde, si tawi men salligike, men ɓornike khuffuji amen, men maski e khuffuji ɗen, wonde si tawi salligi amen boni, boniri ɗoyngol, ma ga'it, ma bawl, yo men maski hoore khuffuji ɗen, sina hara ko janaaba men heɓi. O wattidi ɗon ɗoyngol ngol e ko bonnata salligi kon, ɗum ko ga'it e bawl. O holli wonde ɗoyngol ngol no bonna salligi. Ɓen sahaaba ɓen ko waɗi to, ko holli wonde ɗoyngol bonnata salligi. Idan ɓe ndaari ɗon wonde sahaaba ɓen ko ɓuri heewde kon, nde ɓe ɗaano ɗon haray ɓe jooɗi. Ko, yani, ko ɗoyngol habbiiɗo, ko ɗoyngol foolowol tun, habbiiɗo julde, wonaa ɗoyngol preparanaangol. Ko ɗum waɗi, ɓeeɗa ndaariri ngoo senngoɗaa, ɓeeɗa kadi ndaariri ngoo senngoɗaa. Karaɓɓiɗi ɗon, si tawii ɗoyngol ngol ittaali on shu'ur on tigi, on so'ugol makko ngol. So'ugol makko ngol no heddii. Si goɗɗo rewi ɗon tun, o maƴay, o annday. Sa wi'i a sortay goɗɗum e junngo makko, yetto soojo inni jooni aray ɗon, awa itta goɗɗum ka jiifa makko tun, a wujay lan woni. Ani shu'ur on no heddi haa jooni, ngol ɗon ɗoyngol ngol bonnataa salligi. Ko waɗi haa tawi si goɗɗo waɗi, ari takko makko ɗon faalaa meemude mo, o annday. Si goɗɗum yalti e makko kadi, o annday. Kono ɗoyngol ngol tawata a yawaayi rewde fayda hay yani doloke ma on daasoo e koyɗe makko ɗen hara o anndaali, maa feggoɗaa e makko fayda hara o anndaali. Ɗon kadi si goɗɗum goo yaltino o anndataa, haray ko ɗum ɗon woni, ka raɓɓiri ɗon woni ko addani en ɗoo. En gaynaade ɗii ɗoo, ɓay dammugal ngal no juuti seeɗa, en gaynitay ko lutti kon, inchallahu. Fahin e bonnooji salligi no ton yeddondiraaɗi, o addanoy en non wona meemondirgol e sonnaajo on, maa meemugol awra mun on, maa ɗum tuutugol, si tuutugol hara ko tuure nde tawata on tigi ñaamino neeɓi, tuure nden, ñaameten waylinoke ka nder reedu. Woni jooni o ñallal fow on tigi tuuti ɗum bonna e ka bonnata, ko non ñaamugol wano teewu ngelooba, e ko wayti on non, inchallah, en timmino en ɗon e darsu men aroowo. En torki Allah subhanahu wa ta'ala hawren e sawaaba. Yo Allahu okkor en ganndal ɗuuɗungal, waɗangal barke, warsikan kadi gollitirgol, o jamana ko wonno e golde kon, o yaafan ko wonno e faljude kon, o yaafana e mawɓe meɗen, o okkora en zurriyaaji wuurooji barki, ɓuttindi ɓernde, wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin.